De Appelboom. In Harvst würd dat an't Planten gahn. An Tuun, dor süll jetzt Aavtbööm stahn, dormit wi nich in Konsum rönnen, dormit wi sülver ernten können. Un Appelboom un Kirsch un Beer süllen in de Eerd un müssten her. Mit veel Gewees un Energie hett plant de ganze Familie. De Winter keem mit Schnei un Küll, un See, de wier in een Nacht still. Dat wier so wat för Dürt un Peter. De Schnei, de leeg woll fast en Meter. Dor hebben se sich fix intruucht un hebben en dicken Schneimann buucht. Doch wat hett he in sienen Arm? Den Appelboom, ganz fast un warm. Vadder un Mudder, beid tosamen, de warrn von de Arbeit kamen. Se gahn beid up den Hoff herup, dor föllt ehr schon de Schneimann up. Kiek doch, leiw Mann, oh, wat ein Dag! Ik glööv, jetzt dröppt mi gliek de Schlag. Kiek doch bloot dissen Unverstand, den Appelboom in Schneimanns Hand. Un Vadder eerst, de kriggt dat Gräsen, warrt Döchting de Leviten lesen, un düchtig rullen ok de Tranen. O Vadding, wo künn ik dat ahnen? Dat föllt mi doch in Droom nich in, dat de Struuk is en Appelboom. Süss harr ik em gewiss nich plückt un den Schneimann in den Arm rindrückt. De Vadder aver, nich verbiestert, he hett de Telgen tohopen klüstert. Mit Wachs un Bast un Pipapo maakt he sien Döchting wedder froh. De Appelboom würd pleegt un gaten, is prächtig in de Hööch ok schaten. Ja, wussen is he mächtig doch un dröggt nu Appel noch un noch.